Asi, ka lâwm e, Alleluia, Amen. Hei ka lâwmnâk ding chem chu, Elpa Jisu hi asi, amah lo chun lâwmnâk a um lo. Jisu Krista mei rawh, laikulh thil ka ngar lo, ka lâwm e, ka lâwm e, Jisu ka nei. Jisu chu ka remh na, Jisu chu ka thuk na, Jisu chu keimah rang a hawng si. Ka lungâk chu Lalpa, Jisu amah hi asi, ka lâwm e, Alleluia, Amen. Jisu chu ka remh na, Jisu chu ka thuk na, Jisu chu keimah rang a hawng si. Ka lungâk chu Lalpa, Jisu amah hi asi, ka lâwm e, Alleluia, Amen. Ka lâwm e, Alleluia, Amen. Ka lâwm e, Alleluia, Amen. Zangfah, zangfah, zangfahna ko kei misual pa ni a zangfahnâk ruangah nunnâk ka pêk ti hi kan lâwi hen. Evangelist Lian Khum nih hi thu hi thihnâk kan kal mi lakah to hi kan da hawt si. Nan pasal, nan nupi, nan tê, nan fa sinah nan sin sawng ding kan sa. Lalpa le tu bawm an sawng seh. Damnâk kan nei lai. Lalpa. Jehovah kan ruaitu, ram ṭhen dim tu Lalpa, thihnâk tla ti lo ti he kan nunnâk tla he ni sin nan si ruangah, Halleluia, na min reukual sak seh. Lalpa, chu ni hin kan lâwm a. Lunglâwm mi tla an thi an tlau an vai. Kannih chu hi thu kho mi taksa nih thu kho mi ram lut lo vawng chun, he nu te ngel tlel mi tu pêk hâwi hen. Hi laikulh nawknâk, harsatnâk, thihnâk ram ah siah tin na siah lo rawh le, na lei ah lawksawng ngei, siat thlakâm um lonâk ram na lâk mi rawh, Lalpa. Tusun ni ah te le fa, u le nau sak mi, sim na mar, sak na thlang mi tla kan a tawng khawm hi, nangmah sawr ah nangmah tawng ding hen. Lungngamnâk kan pêk la, thlangamnâk kan pêk lo. Nangmah tawn thlangamnâk, lungngamnâk, van thlangamnâk, lungngamnâk, a bîk tak hen a te le fa, dawngsung rang hawng pêk ding an rang thla ku kam. Nurah hi hawng kal tu zawng zawng pa ni. Lalpa, kei hawng ni khat tu ka kal at ni. Ka sûn ni a nung ka dam in hawng ka siah mi hi, ka zei rang a me hawng ka siah aw? Nga kan pasal ṭha tla an kal rawh mi. Kei hi Lalpa hen ka duhnâk um lai te hen, Lalpa, ngaihtuahnâk thar, kan buatnâk thar. Mâi lei ah kan hun kan mang ding mi tla lakah kan sin kan sûn ding. Na thu kan ngâi mi le kan ngâi vima ding mi le hi tasûn ah hun kan mang ding mi zawng zawng tla, nangmah rokualnâk rang kan mang pêk ding hen, ka ruang kan sahtu Jisu Krista min kan deih si. Amen. Zangfah ram khi mi thenhlim tla in asi. Amah sinah um bâk ding hen laikulh thil tla chu lawmh le. Laikulh mi hi a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlim tla leng a tlam ah vâk in ah kan um lai. Zungzâl in nuam rokual tâk ah um tla chu dawngkhat an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen chi kip phung kip an sawm le. Laikulh mi hi a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlim Laikulh mi hi a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlim tla leng a tlam ah vâk in ah kan um lai. Pakhat khat hen an tlâu vima, anmah zuk dâwngsung khur kîr. Hâwikawm zawzawng zungzâl mun ah ding nawlh ngei a um lai ma. Laikulh mi hi a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlim tla leng a tlam ah vâk in ah kan um lai. Vân mun rokual zangfah ram khi mi thenhlim tla in asi. Ram ah fâk in ah kan um lai. Zungzâl in nuam rokual tak ah um tla chu dawngh kha an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen, chi kip phung kip an sawm le, laikulh mi a dawngh tikah, hi nûnah in nuam ah. Ngâk mun rokual zangfahna hi an sim tawh. A timhtuah hun a um kar ah, a zangfahna chu lung le laikulh mi a dawngh tikah, hi nûnah in nuam ah chun, mi thenhlim tla lêng ngâk ram ah fâk in ah kan um lai. Pakhat khat hen an kan thiltawng hi minung nih kan duh lo chem mi, a mêlsia chem mi thil asi. Khawmsele chu kan ektê nih awl lo hen pal ver ding mi kan si ti kan Pi nih hin tu ding ah tusun ah hawng kan langh piak le. Chu hâwitê tusun ah hin Pi Rialsim vuiliamnâk program mang kho ding hen hun ṭha tak hawng kan tingtirtu Lalpa kan Pathian kan ektê sinah sawr hen um masa seh. Tusun Pi Rialsim vuiliamnâk program hi la sak rualnâk kan nei lai. La number 294, Bawm Kristian Labu, Thihnâk valanah khuapi dawh tak chu a um ti asi lai. Chu mi lim ah kan program kan mang ding mi zawng. A rokual ziahthim kho lo mi chu, tun ah nitlâk leh zân nuai um lai lo rawh. Chu khuapi dawh le nuam tak ah chu ram nitlâk dah lo na. Pathian sinah kan ap piktu ding hen, Upa Lalsawmlian thlacham kan hawng sawm lai rih. Lâwmthu chun hen thla kan cham lai. Lalpa kan Pathian, kan Pa chungnung chem vân rokual ah um. Nang nih na kan theih rawh hâwi tusun ni hi Lalpa kan pinu, Rialsim nih chun hi laikulh a khual tlung kum hun a mang dihnâk hun kan hawng tleng le, Lalpa chu mi lakah chun dâwngsung unau rualsia tla le mi tam tak nih amah sûnnâk le chu mi thihnâk zûn ulh hen, mi tam tak hi hun mun ah hin tlengkhawm kan um mi khawm hi Lalpa nangmah remruat le nang malsâwmnâk pakhat asi ti kan muh ruangah chun kan a lâwm, na sinah lâwmthu kan an sim asi. Amen. Aw Lalpa kan Pathian, chu mi nûnah chun tu hun tak ah hin Lalpa a tê a fa tla, a dâwngsung tla, a mâk na mi tla tlûnah thil tam tak an lakah theih ding mi le an pal ding mi umnâk tla lak khawm ah nangmah nih hawng theihpi na hen, nangmah lungtu le tla chu thukham sele nûnah vân ah lâwrkhawmnâk um tik a lam chun mah chêu nih kanmah thlân mun chêu thawk hen hi kan tual taksa si lo hen, vân taksa danglamnâk nei hen kan thawk bâk asi ti le Bible thu nih kan sim hâwi hen. Lalpa tu zân le tu zîng ah hin Lalpa tuartu zawzawng thinlung tla le hi a dung le a nûl dâwngsung umtu tla, a tê a fa tla, tunau sâk tla le khua mi vângpa kan ektê hen Lalpa hi thu hen lunghiamsaknâk tla kan nei hen. Lalpa a dâwngsung tla rang khawm ah Lalpa nang na hawng kaltâk na lo hen, nangmah an lungnâk tla lakah bir tak zumhkâi tak hen an thih tiang hen le an hun dawngh tiang hen a mang dân le a tuar dân tla an thiam khonâk ding hen, nangmah Thlarau Thianghlim nih Lalpa an rangah chun zui liau zawn hawng terh na hen hawng umpi na hen kan ektê nih hi thihnâk hi kan rangah chun Lalpa malsâwmnâk hawng si hen. Nangmah kan muhnâk le nangmah kan theihzualnâk rangah kanmah nun dân le kanmah um dân âuzawng nih sûnnâk lungfiangnâk thinlung thar nangnih na kan pêk deuh ding hen. Kan hun tu sûn ah hi kan dawmhnâk thawk hen thlân mun ah Lalpa taksa chu vawlei siam chu vawlei kîr nawlh ding na Bible thutiam hâwi thlân ah kan siah awt le hi mi kan dawmhnâk a dawngh tiang hen hi kan hun mang ding mi zawzawng tla lakah hin nangmah nih Lalpa thil zeizawng chu kan theihpi hen, nangnih kan ṭangpi ding hen, Kalvari ruang kan suahtu Lalpa Jisu min hen kan deih si. Amen. Rialsim Damliau Thâwngthâng. Thih ni March ni 14, 2024. Suaknâk. Pi Rialsim hi Pu Tawktir leh Pi Lawnbau kar lakah 1941 Thianghpadung khua ah suak mi asi. Pi Rialsim unau tla mipa panga leh phar pakhat asi. A sângtê hen an min tla chu Upa Zikthang, Pi Rialsim, Pu Sakthang, Pu Thawnkim, Pastor Zominthang leh Pu Thangsim tla an si. Baptisma thu. Mangchawnpa Pastor Leiniar nih baptisma chantir. Umnâk. January ni 15, 1961 ah Reverend Kual Thang leh Pi Chairman pa pakhatnâk mi tlangvâl Lalsâng hen Thianghpadung local biakin ah Kawhmi dân thianghlim hen Reverend Kual Thang nih a si awna. Chun December ni 18, 2021 Ralring ni ah Pre-Christmas 2021 and Diamond Jubilee, 60 Anniversary of Holy Matrimony, Reverend Lalsâng and Mrs. Rialsim ti hen program ropual tak leh dawh tak an mang mah ta asi. In lo tuah lakah an sinah Pathian a um ti fiang tak a lang. Tê le fa neih zat. Fa an neih mi a min a sângtê hen, Dawtliau Ramtâwnthang, Upa Lalmunlâwm, Tlangvâl Tâwnsim, Dawtliau Laltuanlian, Pu Lalramchuan, Pi Vanlalmuan, Dawtliau Laldawncheu, nungâk Lalzîngnêm, nungâk Laldinpar tla an si. Chun, umnâk khua. A pasal Reverend Lalsâng nih Pathian rianṭuantu a si ruangah Kawhmi nih herh a tinâk zawngah a kal mi a si ruangah Krist thâwngthâng tha chu a hamhpi bâk le Thianghpadung thawk hen, Pankhiang, chu thawk hen chun Serkawr, chu thawk hen Phaizawl, chu thawk hen Tamlo, chu thawk hen Thaikhiang, Thaikhiang thawk hen Bethel ah tiang chin hen a um. A mizia, Pi Rialsim mi a mizia chu taksa lei ngâk hen thlarau lei pumpêk mi asi. Pakhatnâk, thilpêk sunhsak mi asi li asi. Thawhlawm thilpêk paralo pakhat thungâi a sunhsak bîk mi asi. A sak vak liauah chun, annah siaru tla a kholh le a zuar na le Pathian ni siar thawhlawm a thawh mi asi. Lalpa vo hi a philh dah lo. Mi a lungkham na mi tla rangah thilpêk a sunhsak. Kum siar hen KNP bituk khawm a tlinh kumza. Bethel KNP branch 2024 budget khawm tuah a khum rawh ti kan hawng phuang asi. Panihnâk, hihi buai kawh a ching thlir, buai kawh thungâi hen a sunhsak tâwn mi asi. A thih lam tê a holh madung chem chu Rinpuipa leh nupa Pastor Lalliansiam khawm kha tu zîng chu buai kawh na bâk u e a ti. Dâwl bawbawh Pathian mi tla buai kawh hi thungâi a sunhsak tâwn. A pathumnâk, mikhual lawmh leh sunhsak mi tak asi. 1970 pampi kum liau hun ah buai ding an nei lo. Sungvâng hen an hawng kal mi tla rangah ni siar buh bêl nih bêl thum a suangpiak na tâwn. A neng leh a chipchiar mi âu khawm nih an theih lo. Thanuam ual hen khual a sawnh biak leh a bul sân. Mikhual nih an tlung lei ah an nei mi zeitê mawh tal phurhtir khawm thuching ah a neih mi asi. Zeital khual tam khawmsele thantim zân lai khawm ah khual khang tla chu nih bu leh lâwm tak hen a lawm lût kumza na tâwn. Kum 80 tar nu si khawmsele a thih lanah 2021 amah ngelchel nih a tah mi rual phâk lo Golden Lalphan vârangah Busik puan bawmh dun nih a pêk. Mi lungkhamnâk nei tak mi asi. Mi nih harsat thu an sim mi a theih chun a philh lo. A sim nûnah a sim nawlh lemang, a zângfahnâk ikna mi thu a sim tâwn. A pasal rianṭuan lakah chipchiar leh vui râm lo kawh mi hun harsatnâk liauah ṭuan mi asi le a herh hâwi hen a pasal nih a dawr ah a kui na mi lakah a si kho tâwk ri mi lakah a bawmhpi tâwn. Paruknâk, hunbi sunhsak tak mi asi. A ṭhat liauah lasak zâi khawm leh pumh kal tla a sunhsak le 2021 tiang a kal kho lo ri chu Pathian biakin pumh a kal Good Friday siar Jisu ruak tuamh dang ah puan a tuamh mi ti hen 2021 pumh a kal tiang chu puan serêk a thawk. Chun hunbi rangah vawk a vulh le amah vawk vulh hen vei thum Christmas a dawmh. Pasarihnâk, lungngamhnâk thusim a thiltum kumza a nganfâk liauah zeikhawm a nganfâk thu a sim lo. Mi rangah lawksawngtir a duh lo. A thih awt lan tê ah a fanu Laldinpar nih Singapore thawk hen a hawng chawnh le ka mêl a pau tho rih tu ah ka thi lai lo ti hen lung a ngamh le sikhawmsele sawt lo tê ah Lalpa sinah a kal rawh. A hun dawngh. 2021 kum dawngh lei thawk hen tar chak lo dangdang nih a bawmh. 2023 leikâng chu a zual vima rawh le March ni 14, 2024, Nilaini zing dâr 3 minute 19 ah a dâwt ngâi mi a dawngsung, a tu leh fa tla, unau rual sia tla mâk hen a rian a ṭuan piak mi a Lalpa sinah a dîm rawh. A dawt ah Bethel Local Church ECC, ECC Headquarter aiawh hen Upa Lalminlian, Senior Vice Chairman. A dawt ah Bethel Unit PKP ECC aiawh hen Pu Vanlalthuai, Vice President. Hawng a zûl vima ka u. Chun thilpêk nei mi tla khawm kha nan ap chawnh vima na ding hen kan theihtîr na. Bethel Branch KNP ECC aiawh hen Pi Jingminsiam, Chairperson. A dawt ah A dawt ah Bethel Local Bangladesh Baptist Church Sangha Local aiawh hen Pastor Tawkhup. A dawt ah Bethel Welfare Committee aiawh hen Pu Suel, Chairman. A dawt ah Ruma Area ECC aiawh hen. Nai an min ka tawng fiang lo le. Pu Lalliansawm. A dawt ah an hawng ding mi chu Local Presbyterian Churches Bangladesh, Bethel Local aiawh hen. A dawt ah PCB ngek, PKP, Bethel Unit leh KNP, KNP aiawh hen Pi Vanrampan. A dawt ah Ruma Area KNP ECC aiawh hen Pi Parnem. A dawt ah Zion Local ECC. A dawt ah Zion KNP ECC. A dawt ah Ruma Area KNP ECC. A dawt ah Ruma Local ECC. A dawt ah Bethel Local IBC, Pastor David, ECC. Pârte kan thah lian ding neitu kan zang thah hen, kan rep na mi bang um dek maw? Um lo rawh, a si chun, kai chu um lo. Te kan dîr pen lak, second round chun. In ruangah chun mi thenhlim tla eng nak ram vân in ah kan um lai. Tusun Pathian nih hi kan nu thihnâk program sung tak, rokual tak, mang kho leh hun ṭha tak ting kho hen kan um ruangah, kan tingtir ruangah Lalpa kan Pathian chu hmansem hen sawr hen um sawm seh. Amen. Hmansem hen bîk tak hen kawhmi tla sinah lâwmthu sim ding kan herh lai le. Tusun hi minung nih kan don phâk lo, kan ngaihtuah phâk lo. Hi ka nu thihnâk leh sûnnâk program tla kawhmi tla nih hin rokual leh sunhsak tak hen, dawh tak hen program tla hawng kan timhtuah piak mi ruangah hin, hmansem hen kawhmi tla sinah hin lâwmthu kan tlun na asi. Chu nûnah chun, hinah ṭhaliau TKP nungâk leh tlangvâl, YBA nungâk leh tlangvâl umtu zawng, ṭhaliau um rih tla hawng kaltu zawng tla leh khua sung umtu leh mun dang ah umtu zawng tla, hi ka nu program, thihnâk sûnnâk program tla lakah ṭuan le khai ding mi thil zeizawng tla nan hamhpi mi leh nan ṭuan kan khai piak mi, kan sawng mi tla ruangah hin bîk hen lâwmthu kan tlun na asi. Chu nûnah chun ṭhiliau hinah, a bîk tak hen nu Murui hinah, nu tam tak zîngtê thawk hen hinah ṭhen, Pathian sûnnâk la tak hen, tam tak hen umtu tla sûnah dil ei ding mi suang le êr hen hamhpitu zawng tla, nu sûnah ka nu thihnâk huai lakah, sûnnâk program tla lakah teltu zawng tla, ṭuan le khaitu teltu zawng tla sinah hin lâwmthu kan tlun na asi. Chu nûnah chun pa, hinah pa umtu zawng tla, ṭuan le khai ding mi tla, suang êr ding mi thil zeizawng tla, hinah rian tam tak kan ṭuan piak mi, ṭuan khaitu zawng tla sinah, pa zawng tla sinah hin kan dâwngsung aiawh kan lâwmthu kan tlun na asi. Chu nûnah bîk tak hen rangbâwltu, kawhmi upa, hinah Reverend, Pastor, hinah kawhmi lakah ruitu, kawhmi dang dang, hinah mun dang tak hen kawhmi ruitu hawng kaltu zawng tla, hi ka nu sûnnâk program lâwhtling tir ding hen, lungan ding, tu ding hen hawng kaltu zawng tla sinah hin ka sûnah hin program nan hawng kan rawh pâwl tir, kan rawh tir ruangah chun kawhmi ruitu zawng tla sinah hin lâwmthu kan tlun na asi. Chu nûnah chun mun kip, khua kip thawk hen hinah unau rualsia a tlai mi lâwk lâwk, hinah hin Krist ah unau kan sinâk, kan a tlainâk Krist min ruangah hawng kaltu zawng tla sin khawm ah hin lâwmthu kan tlun na asi. Chu nûnah chun khua sungah umtu zawng tla, lian me, nûnah ngâ chian nungâk leh tlangvâl, rangbâwltu upa, nan ektê sinah ka sûn hi rokual tak hen, dâwh tak program tla hawng kan sûnpi, program tla hawng kan timhtuah piak, rokual ual hen hinah ṭuan le khai ding mi thil zeizawng tla, kan herh kan hai thil zeizawng tla, kawhmi tla nih hawng kan tuarpi, hawng kan ṭuan piak, thil zeizawng tla hawng kan ti piak ruangah chun khua sungah umtu zawng tla sinah hin kan dâwngsung ektê aiawh hen, khua sungah umtu zawng tla sinah hin lâwmthu kan tlun na asi. Hinah lâwmthu sim ding hi cherkhet tampi um le, hinah kan dâwh mi khawm kho lâwmthu kan tlun sim na lo mi tla lak khawm ah hin, ngâi chian ṭuan piak hen, hinah kan dâwngsung ektê aiawh hen, nan ektê rang kan lâwmthu dâwngnâk ah kan ektê rang hen ka bei kan tlun na asi. Lâwm e. Kan pal mi lak khawm ah Lalpa nih hin hawng kan sûnzawmpi le tuzîng tla thawk hen Pathian sinah thlachamnâk kan nei mi, sûnpi, dîrpi, tuah tâwpitu tla zawng hen Pi Rialsim dâwh tak hen thlah kho ding hen Pathian sinah kan daih hâwi hen, tuhun vui liam ding program tiang hen Lalpa nih hin hawng kan umpi kumza ruangah Lalpa kan Pathian a min kan ektê sinah sawr hen hawng um seh. Amen. Kan theih rawh hâwi hen, tusûn kan hun tawng tla lakah chun hi thihnâk, laikulh ah kan um mi ṭhennâk a hawng si ruangah minung nih hin a mêlsia chem kan ti tâwn, kan duh lo chem kan ti tâwn mi asi. Khawmsele minung nih zeitin tal kan duh lo kan ti khawmsele, Lalpa Pathian hun remruat hi chu minung nih ṭhial kho kan ektê nih hin kan theih. Chu nûnah chun thihnâk hi, thihnâk kan tawng liauah chun kanmah dâwngsung lakah lâwng bah a ngaihsiatnâk a um a, kanmah sinah bah a hi tuarnâk a um a, hi hi ngaihnâk kan nei kho. Khawmsele thihnâk hi chu laikulh pumpi ah a um le, lunglo sakhua dang tla lak khawm ah hi thihnâk hi a hawng um. Lungtu Kristian dâwngsung khur lak khawm ah thihnâk a hawng um. Khawmsele hi sakhua kip thihnâk lakah hin, dawnghnâk kan a ting mi lakah hin, a bîk hen Lalpa Jisu Krist lungtu dâwngsung khur lakah thihnâk hi chu lungngamnâk tak kha um. Zeirangah kan ti chun Lalpa Jisu Krist kan mâiah thawknawlhnâk mâi tâwntu si hen hawng kan thawk piak ruangah chun Jisu Krist lungtu tla nih chun kan thi khawmsele kan thawknawlh lat asi ti lungngamnâk rokual tak sakhua dang tla ngâk hen kan vân a ṭha bîknâk chu Jisu Krist thawknawlhnâk mâi tâwntu lungtu kan si ruangah kha kan lungngamnâk kha asi. Churuangah chun hun sawtpi kan mang lai lo. Lalpa Pathian thu thenhlimh rêlnâk kan hawng nei lai. Kan rêl ding mi Thâwngthâng Ṭha Johan. Thâwngthâng Ṭha Johan, tluan 11-nâk, chân 25 kan rêl lai. Jisu nih a sinah, kei hi thawknawlhnâk leh nungnâk chu ka si. Âuzawng hawng ka zumhtu chu thi khawmsele a nung kumza lai. A nung mi zawng nih hawng ka zumhtu chu a thi rîlmâl lai lo. Chu thu chu na lung ma, a ti. Hi thu hi Marthi rangah a ṭâpa Lazar thihnâk ah hin Lalpa Jisu nih a simpiak mi thu asi. Hi lakah hin thu rokual tak kan muh mi chu âuzawng hawng ka zumhtu chu a thi khawmsele a thawknawlh lai, a ti hi. Hi tak nih chun lungtu tla rangah lungngamnâk rokual tak hawng kan pêknâk asi. Chun Johan ber tluan 16 lakah chân 33 kan zauh chun, lungngam tak hen um u, laikulh chu ka neh rawh, a ti. Sual thiltikhonâk a neh rawh, thihnâk a neh rawh. A thawknawlh ruangah chun kannih khawm thawknawlh hen kan um awt ngelchel. Lungtu tla nih lungngamnâk kan a tingnâk Lalpa Jisu nih vân a kâi lânah lungngamnâk ka nan mâk na. Keimah lungngamnâk laikulh ah mi asi lo, a ti. Churuangah chun lungtu tla nih chun lungngamnâk kan a tingnâk chu a Thlarau Thenhlim hen tusûn khawm ah, tu khawm ah hin kan sinah a um kumza. Thlarau Thenhlim ruai hen, Thlarau Thenhlim ṭangpi hen lungngamnâk tingtu kan si. Churuangah chun lungtu kan si hen thihnâk kan tawng hi phun dang tla hâwi kan si lo, sakhua dang hâwi kan si lo, kan thi khawmsele Lalpa nih rokual tak hen a mi tla lâk ding hen a hawng kal tikah ngelchel thawknawlh hen kan um awt asi ti kan theih. Chun Thessalonika mi tla sin kan pu Paul nih ngelchel simpiak na mi kha lungngamnâk, a thi mi tla hi Lalpa nih a siahthlap hen maw a zauh matau awt lo ti thu kha kan theih. An thi mi tla chu an hawng thawknawlh masa lai ti thu kha hi lakah hin mithi a thi rawh ruangah hin hinah Lalpa Pathian nih hawng kan zauh matau rîlmâl lo. Lalpa Jisu Krist thisen hen châwk mi kan si. Lalpa Jisu Krist ah hin thawknawlhnâk tingtu kan si ruangah chun kan thawk awt nawlh ngelchel asi ti theih hen tusûn ah hin hi Pi Rialsim thihnâk lakah hin hawng kaltu leh dâwngsung, tê leh fa, u leh nau chang mi zawng nih lungngamnâk, lungiamsaknâk kan nei khonâk ding hen Bible thu nih hin hawng kan sîntir. A dawngh chemnâk ah tusûn ah hin hi hawng kaltu, tîrpi topitu zawng tla rangah zei sîntirnâk hun me kan lâk ding kan ti chun hi Pi Rialsim thawk, thâwngthâng kan ngâi mi thawk hen a thil ṭha ti zawng tla kha tusûn ni ah dam liau um mi tla nih kanmah lakah hin Pi Rialsim hâwi hen ka history, ka thâwngthâng a ṭha bâk awt ma? Chun Lalpa, ka thilti, ka rianṭuan, ka dam liau thilti thawk hen Lalpa â lâwm awt ma asi ti kha kan a lâk, kan a sût hen. Chu thawk hen chun kan dam liau, kan lungnâk tla lakah timhtuahnâk leh lungngamnâk kan nei khonâk rangah Bible thu tawite kan sim kan rêl, Lalpa nih kan ektê rangah thu mal hawng kan sâwmpiak seh. Pathian sinah thlacham hen kan ur lai. Aw Lalpa kan Pathian, chungnung chem vân rokual ah mi, laikulh leh a sungah thil um zawng siamtu kan Pathian. Laikulh leh a sungah thil um zawng na ta asi. Sâm number 24 lakah, zeizawng hi nangmah ta asi. Minung hawng kan siam mi khawm na ta kan si. Tusûn ni ah Pi Rialsim, nangmah nih na siam le, nangmah ta asi le, na ta asi ruangah chun tusûn ni ah chun nang nih na lâk rawh. Lalpa, hi thihnâk tusûn ni ah hin a hawng um mi ruangah ṭhennâk a hawng um le, laikulh minung kan sinâk ruangah chun, dâwngsung khur, tê leh fa, u leh nau chang mi zawng tla lakah hin lungiam sak kho lonâk tla a hawng um kho. Lalpa, theih zawnah, dawn zawnah hin lungngam thlangamnâk kan nei khonâk ding hen tusûn ni ah kan herh tak mi chu na Thlarau Thenhlim lungngam thlangamnâk kan herh. Lalpa, nangmah Thlarau Thenhlim lungngam thlangamnâk rokual tak na hawng kan pêk ding hen na sinah ṭangpi ngêr thla kan hawng cham asi. Lalpa kan Pathian, tusûn ni ah hin hi zîngtê thawk hen sûnnâk program kan mang mi tu hun dârkâr tiang hen, Lalpa, na rokualnâk tla mu vima hen kan hun tluang tak mang kho kan um ruang khawm ah na sinah lâwmthu kan hawng sim asi. Vuiliamnâk program kan nei ding mi kan dawngh lo rih, a dawngh tiang hen nangmah Thlarau Thenhlim umpinâk ṭangpi ka nan ngêr nawlh asi. Chun Lalpa, tusûn ah hin hi Pi Rialsim nih a mâk na mi dâwngsung, tê leh fa, mun dang dang, ram dang dang um mi tla khawm, chu nûnah Lalpa, a tu bîk tak hen Pa Thang a lungkham leh a dâwt ngâi mi, a mâk mi, chu nûnah hin unau rualsia zawng tla rangah hin tual an dam karah nangmah lungngamnâk thlangamnâk na pêk na rual hen, Lalpa, a lungkham na hâwi hen nangmah Thlarau Thenhlim nih hawng umpi na le, an laikulh dam liauah an herh an tul thil zeizawng tla lakah Lalpa, nangmah zauhkhenhnâk, kurinâk tla hen hawng umpi thlir na ding hen na sinah ṭangpi ngêr hen thla kan hawng cham nawlh asi. Tusûn kan hun mang ding zawng tla a bul thawk hen a dawngh tiang nangmah Thlarau Thenhlim umpinâk leh malsâwmnâk, nangmah thawk hen mi lungngamnâk deih hen ruang kan suahtu Lalpa Jisu min thenhlim tak hen ka nan deih asi. Dam liau nun ka rangṭhana, lamhnâk mi a suak kho lo. Lâwm tak hen lungrual a tâwi liau ni. Zungzâl khuapi ah na kan dîm ta. Zungzâl sa bia a zau rawh. Tual dam liau ah hin ka tuar thiam lo. Lal nan lem ngaihsiat mi tla ngam rawh. Sûn ni lam a sau chiam e, a zân lam a tâwi fawn lo. Faniang a hâwi vai Ram khi mi thenhlim tla in asi. Amah sinah um bâk ding hen laikulh thil tla chu lawmh le laikulh mi hi a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun mi thenhlim tla Eng nak ram ah vân in ah kan um lai. Zungzâl in nuam rokual tak ah um tla chu dawngkhat an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen chi kip phung kip an sawm le laikulh mi hi a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun mi thenhlim tla Eng nak ram ah vân in ah kan um lai. Ruamsuahtu thil nak mun rokual zangfahnâk hi an sim tawh. A timhtuah hun a um kar ah a zangfahnâk chu lung le laikulh mi a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun. Pi Rialsim chu Lalpa sinah a dîn rawh ruangah kan ti ding mi dangchem. Genesis 3:19 kan zoh chun a taksa tual vawlei hin siam mi vawlei ah kîr nawlh ding hawih hen. Pi Rialsim taksa chu vawlei ah kan siah rawh le. A thlarau lam chu Lalpa Jisu Krist vân boruak ah kû mi tla dawng ding hen hawng kal tikah hawng thawk nawlh lai le kannih dam liau mi tla hen nûnah kan a muh kan a tawng a nawlh ngelchel asi ti siam zuk thlîr bu hen. Pa le Fapa le Thlarau Thenhlim min hen chun rawh asi. Kan Lalpa Jisu Krist zangfahnâk le Pa Pathian dâwtnâk le Thlarau Thenhlim kawmhnâk tla chu tuah le zungzâl tiang kan ektê sinah um kumza seh. Amen.